اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میانیو ٹاٹھیو۔ چونکہ اسہِ چھُ اوترٕ پوٚرمُت باہو قلعہٕ، اَمِکۍ سوال ٲسۍ گوٚبرو اسہِ بقایا، کیونکہ یِم سوال کرو أسۍ وٕنکیٚنس تہٕ تُہۍ لیکھِو صاف صاف۔ تہٕ لہذا کٔرِتھ سوال چھِ یِتھ پٲٹھۍ، تۄہہِ آسیو یہِ ژٮ۪تَس، تۄہہِ چھُو اَتھ بارَس منٛز پوٚرمُت کہِ تۄہہِ آسیو لیسن ذہنَس منٛز، لہذا بہٕ کَرناوٕ یِم سوال وٕنکیٚنَس۔ تہٕ گۄڈٕنیُک سوال چھُ گوٚبرو، باہو قلعہٕ کٔمۍ رازن چھُ تعمیٖر کوٚرمُت؟ تۄہہِ چھو چونکہ پوٚرمُت یہِ۔ انشاءاللہ تُہۍ چھِو اصل بچہِ، رٕتۍ۔ تۄہہِ آسیو یاد تہِ کوٚرمُت، باہو قلعہٕ چھُ مہاراجا گلاب سنگھن تعمیٖر کوٚرمُت۔ اتھ چھُ جواب، باہو قلعہٕ چھُ مہاراجا گلاب سنگھن تعمیٖر کوٚرمُت۔ سوال نمبر 2، باہو قلعٕکۍ دیوار چھا کنٮ۪ن ہٕنٛدۍ کِنہٕ سیرٮ۪ن ہٕنٛدۍ؟ گوٚبرو خیال تھٲوتو یوکُن۔ یِم چھا کنٮ۪ن ہٕنٛدۍ یِم دیوار کِنہٕ یِم چھِ سیرٮ۪ن ہٕنٛدۍ؟ جواب چھُ اَمیُک، باہو قلعہٕ چھُ کنٮ۪ن تہٕ چوٗنُک تہٕ سیرٮ۪ن ہُنٛد استعمال آمُت کرنہٕ۔ باہو قلعس چھُ کنٮ۪ن، چوٗنُک تہٕ سیرٮ۪ن ہُنٛد استعمال آمُت کرنہٕ۔ سوال نمبر 3، باہو قلعہٕ کٮ۪ن دیوارن کیٛازِ چھِ بٔڑۍ بٔڑۍ زد بنٲوِتھ؟ ذہنس منٛز تھٲیزیو گوٚبرو، جواب چھُ اتھ۔ جیم گوٚو جواب، یہِ چھُو تۄہہِ پانس تہِ پتہ۔ قلعہٕ کٮ۪ن دیوارن چھِ اوے کِنۍ بٔڑۍ بٔڑۍ زد کرنہٕ آمٕتۍ، یِمو کِنۍ دُشمنن پٮ۪ٹھ گولہٕ بٲری سپدان آسہِ۔ یِمو کِنۍ دُشمنن پٮ۪ٹھ گولہٕ بٲری سپدان آسہِ۔ تہٕ یِم چھِ سوال ترٛےٚ۔ یِمن ترٛٮ۪ن سوالن گژھن صاف شفاف لیکھٕنۍ تہٕ پتہٕ گژھن ذہنس منٛز تھاوٕنۍ، بیٚیہِ گژھن یاد تہِ کرٕنۍ۔ گرِ گژھِ نہٕ اورٕ یور، مگر گِنٛدنس کُن تہِ دِیِو پہر کھنٛڈ، مگر زیادٕ نہٕ کینٛہہ۔ زیادٕ گژھِ دیُن یُکنُے لگاو، اللہ تعالیٰ کٔرِنو کامیاب۔